Sua ko mɔɔ kye sua ko anunyɔ. Sua mɔɔ bɛfɛlɛ ye Avolenu, mɔɔ le New Town. Balibangala, sua ne mɔɔ ɔkye sua ne anunyɔ. Ɛnɛ yɛwɔ sua ye azo. Ɛnɛ noko yɛba yɛavɛ ɛke adwelie kɛnlɛma yɛava yɛahile bɛ. Kɛmɔ ɛkɛ ne yɛrale na ɛke yɛhile bɛ kɛnlɛma na bɛha kɛ yɛzia yɛava ɛke nvoninli yɛrɛla bɛ bieko la. Ɛnɛ yɛra. Kɛkala, yɛmaa bɛade ɔ bo kɛ ɛleka biala mɔɔ ɛwɔ, mɔɔ ɛlɛnea wɔ nyɛma ne azo la, mmaye wɔ nyɛma ne ɛfi ɛke mɔɔ ɔle Nzema Today TV. Wɔ mekɛ mɔɔ yɛ nee wɔ bara abɔ mgbaleka mɔɔ fane Balibangala. Azule kɛnlɛma mɔɔ ɔpɛ sua ko anunyɔ. Yɛkye nuhua fɛlɛ yɛdi. Eza yɛno nuhua azule. Ɔle debie kɛnlɛma. Medie medi kɛ ɛbahulo kɛ anrɛɛ ɛwɔ ɛke. Na kɛmɔ ɛnle kɛnlɛma ɛhye anwo. Ɛnɛ Nzema Today TV, Adiema Kaku nee ye eku ne amuala bava wɔ akpɔsa. Na wɔanea azule kpata hyia, azule tɔtɔ hyia nee ye kɛnlɛma. Na yɛno nuhua fɛlɛ. Yɛbia nuhua. Na yɛdi nwolɛ adwelie dɔɔnwo a. Ɛnɛ, ɛleka biala mɔɔ ɛwɔ la, Adiema Kaku, yɛ nee wɔ kɔ Avo Balibangala ne azo. Ɛnee yɛhɔ, wɔmɔ kɛmɔ yɛlɛkɔ la. Yɛda bɛ ase. Akwaaba o. Wɔdɔ ne wɔ azo. Ɛnee akwaaba. Bɛbatɛnɛ kɛ bɛapɛ mi o.